بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو تربت ءِ توار مراگش شنگ و تالان انت۔ گچین، گچین ءِ شایتبیں گوشداروکاں، شما ہر جاہ و ہر کجا ماں گوانکی موجانی سرا ریڈیو ءِ چپ و چاگردا نندوک و منی توار ءِ دلگوش ءَ، شمارا دروت و گلیں درہبات چہ قدیر واحد ءِ نیمگا چہ۔ مڑاہداراں، اے دیوان ءَ ما ہمک روچ یوٹیوب چینل ءَ ہم اپلوڈ کنیں، تا اے ردا شما ساپ و سلہ یا دور درے نندوکیں مردم، خاص کر مزن ہوریں مردم، مسقط و عمان ءِ مردم یا بحرین و کویت ءِ مردم یا ہندوستان و دنیا ءِ کنڈ کنڈ ءِ مردم ما یوٹیوب چینل ءَ ایشاں چہ بہرہ مندی زرت کت کنت۔ مئے جہد برجاہ انت۔ او اے دیوان پہ شما سمبہینتگ و ہر داتگ جلیل احمد بلوچ ءَ۔ او اے مئے مروچیگیں تکنیکی کمکار خالد سہیل بلوچ گوں ہمراہ جاوید صالح بلوچ ءَ۔ مڑاہداراں، ہمے رنگا مئے پروگرامانی نگرانی حمید شاکر بلوچ ئیگ انت۔ دیوان ءِ توکا ما ہمک روچ کاریں یک بنگپی و یک سرحالے ہوار گیجیں۔ عطا عطا ہی ات، ناں زرچکیں عطا کی ات کہ سستگ ات چہ شاہڑا۔ بگان و نیلگے سرے نہ درچکے ات ءَ کپتگیں، آ گوانکے ات جبین جلیں، توارے ات یک سوہوئیں، پہ مردگ چہ زندگاں، پہ زندگ و پہ زندگی، بیمی ات آ ترسے ات، پہ ظالم و یلاچراں۔ آ گالے ات، یک ڈاہے ات، آ شوانگانی زیمر ات، زہیری ات پہ محرماں، مگیمی ات، گریبی ات، شپادی ات، سواری ات، پہ ہر کسا وداری ات۔ آ شاعر و آ لبزکار، آ بنجل ات نشانی ات، پہ وتگڑانی گڈتی، آ ہکلیں گمانی ات۔ آ سوالے ات، جوابے ات، آ بوہے ات، دل بودے ات۔ سمین دز برادل ات، آ شپکدگ چراگے ات، آ روچ درا مثالے ات۔ شتگ چداں آ ہستی و منی متا، آ رب گنجیں چادرا بے دروریں عطائی ات۔ پہ لبزے گم جتیں دلا آ شاتی ات۔ سوگاتی ات۔ ہوارے مانہے دلا منی زبان شہرگاں عطا پہ من عطائی ات۔ بے ملیاں متائی ات۔ عطا عطائی ات، ناں زرچکیں عطا کی ات کہ سستگ ات چہ شاہڑا۔ پیرل شیخ دگری۔ بلے چوش کہ منی کمکے طبیعت ءِ ناسازگی ءِ وجہ چہ اے دیوان ءَ جلیل احمد بلوچ گوں وتی شہد و شیرکنیں گپ و گالوارانی ردا کنتیں، گوں گلیں گوشداروکاں ٹیلیفون ہم کنتیں۔ گڑا بیائے تچک تچک روان ئے جلیل احمد ءِ کرا کہ جلیل احمد گوں گوشداروکاں کجام ہنگ و کجام موضوع و کجام بنگپ ءَ گپ و گال کنگا ایں۔ بلے ما شمارا یک گپے گوشگ لوٹیں کہ اے دیوان ءَ شما گوش دارے و ایشاناں سبسکرائب ہم بکنے و دیمترا ہم دکا بدیے، دانکہ مئے یوٹیوب چینل ءِ ہم پروموشن شریں و جوانیں رنگے ءَ بہ بیت و پدا ما شمئے واستا، شراں چہ شرتریں پروگرام بیاریں و ہوار بہ گیجیں۔ جی جلیل جان۔ دیوان بزاں شنگ و تالیں گچین ءِ تہا گلیں گوشداروکاں، شما دلگوش کنگا اے پروگرام بزاں گچین ءِ تہا مرچی ما گپ و تران کنگا آں، مئے بنگپ، مئے سرحال بزاں آپ ءِ بابت ءَ۔ بازیں گوشداروکاں دیوان ءِ توکا برز و آپ ءِ بابت ءَ ہما وتی ہیال و لیکاناں درشان کو و بازیں علاقہ انچیں مخلوقاں گوشت کہ مئے گوشداروکاں کہ مئے علاقہ ءِ توکا آپ بازیں و بازا گو کہ مئے علاقہ ءِ توکا آپ باز کم ایں۔ و ایشی چہ ابید دیوان ءِ تہا ما مرچی یک جستے بھی ہوار کتگا کہ تربت و کشک ءِ کرا کجام کجام کور کپگاں، کورانی ناماں منا بگوشے گوں۔ او بازیں گوشداروکانی اگاں من جست ءِ جواب ءَ دنت ایں، گڑا منی جند ءِ نمبر ءِ سرا میسج کت کنت ایں۔ دیمترا ما دیوان ءَ دیما براں، ما یک ٹیلیفونی دیوانے توکا ہوار کناں، بلے چاراں کئے کجا چہ مئے گوں ہمراہداری کنگ ءَ۔ ہلو، السلام علیکم۔ جی، کئے کجا چہ ہمراہداری کنگ ءَ ئے؟ وعلیکم السلام۔ جی۔ ریاض احمد چہ کلاتک ءَ منی برات، ما دیوان ءِ تہا ترا وش اتک کناں۔ ریاض، تو وش ءُ جوڑ ئے؟ الحمدللہ وش۔ ریاض احمد، مرچی ما گپ ءُ تران کنگ ءَ آپ ءِ بابت ءَ۔ مئے علاقہ ءِ توکا کہ آپ کہ باز بی، ما اشانی قدر ءُ قیمت ءَ چیا نہ کنیں؟ آپ ءِ قیمت چو پٹرول ءِ نیاد ءَ چہ گیشتر ایں۔ گیشتر ایں، راست ایں۔ او آپ مردم فضول ہر وقت ما گندن ہمے حساب ءَ پیشا مئے کرا کہن بوتگاں، کہنانی آپ مردم ءَ ہرچ وڑا استعمال کتا کتا، ہر ایک ءَ وارتا، برتا، کسی ءَ جستی پرسی چیز نہ بوتا۔ تئی نام ءَ کہن مئے نیمگ ءَ شتگ انت۔ شتگ انت، جی۔ اے مزنیں مئے واستہ یک نقصانے، جی ہو، مزنیں یک نقصانے مئے واستہ، مزنیں نقصانے۔ اچھا، باقی ما ادا اگر ما مسجد ءَ، جی ہو، مسجد ءَ گنداں، او اسکولاں بازیں چی ما ٹیپ نلکہ است جتگاں۔ باز مردم چو فضول اشانا چی کنتی، فضول استعمال کنتی۔ اے وڑ شر نہ ایں، اسراف ایں، آپ ءَ مردم اے وڑ فضول استعمال مہ کن۔ اچھا، ریاض۔ اگر اے ہمے آپ ایں اگر گٹر، جی ہو۔ ریاض، ما ترا جست کناں، شمئے جند ءِ علاقہ ءِ توکا آپ چون ایں، سور ایں یا کہ تنگی ایں، باز ایں یا کہ آپ سک کم ایں اودا؟ مئے کرا آپ انچو سور نہ ایں، انچو سور نہ ایں، باقی ہما بیٹی زمین، باقی جہل ءِ فرض کن مئے علاقہ است انت، اود کمو آپ سور بیتی، بلے برزی جو کہ است ڈن ءَ گاں، آپ سور نہ ایں۔ آپ ءَ ہچو تنگی نیست، تنگی ساری ءَ بوتا، ہما کہن کہ شتگاں اے دوران تنگی بوتا، بلے رندا پدا مردماں ہر یکے وتی لوگ ءِ دپا چات جتا، ہما چات ءَ چی آپ زورگانا، ضرورت ءِ واسطہ استعمال کنگانا۔ استعمال کناں۔ باز وشی بو کہ مئے دیوان ءِ توکا اتکے، ریاض احمد، کئے سلام دیگ لوٹ ئے تو؟ ما خیر ما یک، ما آخر سلام دیگ لوٹاں، ما یک گپے ادا ایڈ کنگ لوٹاں۔ جی، جی، بگوش۔ بلے، بلے۔ راج ءِ واسطہ۔ نو ایش انت کہ ہما آپ یا کہ ششت ءُ شود ءِ آپ بیتی، ہما چات ءَ چہ کہ در کئیتی، ہما ششت ءُ شود ءِ آپ بیتی۔ جی، جی۔ ہما آپاں را اگاں مردم قابل استعمال بکنتی، لوگ ءِ ہما ڈومیسٹک جو کہ است، ہما گھریلو باغبانی جوڑ بکنتی، لوگ ءِ دپا آئی ہما ضرورت پورا بی، گندی چی، بازیں، فرض کن اگر مرچی بیت، پٹاگی بیتی، ہمے آپ، آ جو کہ است، 70 مرد ءَ، 16 مرد ءَ را آکسیجن پجاری بیتی۔ اے مزنیں فائدہ گے کہ فضول یعنی ما آپ مروتی، آئی فائدہ بدنتی۔ یک 10 کلدار، یک 20 کلدار یہ بچت بیتی۔ باز وش۔ باز، تو بھی سلامت باتے۔ بلوچ راج ءَ را سلام برسی۔ بڈ باری ترا بھی سلام برسی۔ شرپمند ءَ اشت مئے برات ریاض احمد چہ کلات ءَ کہ مئے گوں ہمراہداری کنگا، باز وشیں گپے جنگا، آخری گپ منا باز دوست بو کہ آپ ءَ مطلب فضول خرچ کنگا چہ بہتریں کہ وتی لوگ ءِ دیما یا باگے جوڑ کن کہ آ تئی ضرورت ءِ وھدا کارا کیتیں۔ باگ ءِ توکا یک سبزی بنت، مرچ، گنی چہ ابید بٹاک تریگے ایتی ورگ ءَ بھی کارا کیتیں۔ آپ اگاں باز بیتیں، آپ ہمدا کہ ریچی گڑا باگا روتیں۔ او درچک کہ مزن باں، آکسیجن ءِ واسطہ باز کار دینتیں۔ او انسان ءِ زند ءِ واسطہ باز شتراں۔ اے راستیں ہبرے، بائدیں ہر چیز مئے کرا کہ باز بی، ما آئی قدر و قیمت ءَ نزاناں۔ پہ مئے علاقہ، مئے کیچیں یا کہ آدگہ علاقہ انت کہ آپ کہ بازیں و بے کساس مطلب خرچ کناں، گیشتر زالبول۔ آ نزاناں کہ آپ ءِ تنگی کہ کئے گڑا آ سرپد باں کہ آپ ءِ قدر و قیمت چونیں۔ دیمترا ما ٹیلیفونی دیوان ءِ توکا ہوار کناں، ما گپ باز بوگا۔ مہرجان چہ سری کلگ ءَ چہ مئے گوں ہمراہداری کنگ ءَ، بلے ٹیلیفون ءَ کٹ بو۔ مہرجان، تو یا برے پدا دیوان ءِ توکا بار زرت کن ئے، ٹیلیفون کت کن ئے، و دیوان ءِ توکا تئی یک میسجے است، تو میسج ءَ بھی تئی یکے اتکا، میسجے ما دیمترا وانن ئے۔ اگر تو دیوان ءِ توکا بار زورگ لوٹ ئے گڑا نمبر منی ایش ایں، 032220986 ءِ سرا بھی فون کت کن ئے۔ دومی نمبر 03119422996 ءِ سرا کوان بھی گوشداروک اگر بار زورگ لوٹ ئے گڑا اے نمبرانی سرا بھی ٹیلیفون کن۔ دیمترا ما کاں یک ٹیلیفونی نیمگا بر چاراں کہ کجا چہ ہمراہداری کاں۔ ہلو سر۔ وعلیکم السلام، واجہ تو جوڑ وش ئے؟ واجہ من ماسٹر عبدالرشید چہ دشت کوک ءَ گپاں۔ ماسٹر عبدالرشید چہ دشت کوک ءَ دیر ءَ چہ بعد منی دیوان ءَ بار زورگا ئے۔ ماسٹر رشید، تو وش ئے، جوڑ ئے؟ خیر واجہ، الحمدللہ، شکر، تھا تو وش۔ جی واجہ، دست گٹی استان چی۔ جی، تو اسکول ءَ تئی ٹائم بنت، اسکول ءَ گونڈواں وانینگ ءَ ئے۔ ماسٹر، دشت کوک ءَ آپ بازیں یا کمیں یا کہ آپ چون یا کہ نوشیں یا آپ اگا اے دشت کوک ءِ آپ ءِ بابت ءَ بگوش۔ واجہ گپ ایش کہ دشت کوک ءَ آپ کم نہ ایں، سک بازیں۔ دشت کوک ءَ آپ بازیں۔ دشت کوک ءَ کسیں انو وشیں، سک وشیں، وشی ہم سک وشیں، کسیں حق فائدہ وارتا آپ، گڑا کوک ءِ آپ کسیں وشیں، کوک ءِ آپ انچو بازیں جلیل صاحب کہ جی، جی۔ چونیا گوشاں کہ چیز کہ باز بی مردم ایئے قدر و قیمتا نہ زاناں کہ آپ، ایمان آپ ءَ کہ استیں، بارے ما بار بار ہمے گپا گوشیں کہ آپ ءِ قدر ءَ بکنے کہ ہمے آپ اگاں بروت، مردم چچا پریشان بی، آپ حق نہ، آپ کسی بددعا ہم کہ مردم آرا نہ۔ اچھا۔ جو مئے اندازہ کہ ایشی کہ یکے گپ ایش کہ ایرا قیمت پر نہیں نا، بے قیمتیں چیز، بے قیمتیں چیز وت قدر نہ بی نا۔ بلے ہمے گپ ترا یاد کہ تربتا ما مفتا وارتا، بلے ما قدر قیمت نہ کوتا، بلے یا کراچی بہا زیرگاں۔ وارتا مفتا، گڑا احساس بی مردم دیو کراچی روے، گوادر روے، کلاچہ روے، بلے ایش کہ ما آپ ءَ را ہم ہما ڈول ءَ ناجائز استعمال کنیں کہ بلوچی ءِ گپے کہ ما وتی پسانی بنجاہ ہم تک آپ جنگا ایں نا۔ راستیں۔ ہمے پیٹ سرا۔ اچھا، دگہ یے۔ کسی ناجائز آپ استعمال کنگ وہ سک ناجائزیں، شر ہم نہیں۔ ماسٹر، دگہ یک گپے کہ دگہ علاقہ مردم گپ جنا، مئے بلوچ بی گپ جنا کہ آ علاقہ تو مطلب آپ وارت کہ سات سالا واپس نہ کاں۔ اشی مانا چی ایں؟ جی ہو۔ بلوچی ءَ۔ جی ہو واجہ، گپ ایش کہ اے یک چیزے کہ مردم نیکی یے کنگو آ سجیں وقت ءَ ہمے چیز یاد بکنا۔ جی، بلے۔ چوش کہ یک رندے یک کلاچی مردمے یک رندے من مہمان نا، ما یارا کسی یک لوٹایا آپ دا دست نماز گرگ واستہ، من چارا ہمے آپ کسی اندازہ میں لوٹا ہے چارکے آپ گپتے، ما گو واجہ تو دست نماز گپتا، گو چوش من کلاچی مردمے آں۔ اچھا۔ من چارا کہ آ یارا آپ قدر است نا، انگو مئے کرا بل واجہ آپ مچے، گوشی نہ، مئے کرا شمے کرا بازے، بلے ما وتی حسابا دست نماز گپتا۔ دست نماز راست تو کرے۔ یک مردمے کہ ما جی۔ جی ہو۔ گپ جن، گپ جن ماسٹر۔ جو ما گو کہ ایشی کہ بقول واجہ ریاض احمد علی گپ جن، ما کسے تربتا کراں، یک وادر کجا مسیتا چ مراں، آ نال انچو پچیں۔ کہ ناجائز جلب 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 جلب، حالانکہ آپ اے ڈولا بالکل ناجائز منی اندر تھا، وہ آپ اے آپ جن حق کا تو گناہے نا۔ گناہے، راستیں۔ نو، جی ہو، ہمے ڈولا نا، نو باید آپ مردم چو جاگے کہ آپ ئے قدر قیمت بکنا، یا نالے پیچ بکنا یا بندے بکنا، انا مئے داغا انچو توری کہ آپ کسے فضول روتیں۔ راست، مارا قدر و قیمت کنگ لوٹی کہ راست۔ قدر و قیمت مارا کنگ لوٹی۔ ماسٹر باز وشی بو کہ دیوانے تو کوت برزو دیرا چی بعد۔ ماسٹر کئے سلام دیگ لوٹے، تی اگاں فرمائشے استیں من تی فرمائش پورا کناں۔ اچھی گوشدارگاں درستان سلام کر دی۔ فرمائش، فرمائش نہیں؟ فرمائش اے تو دیے منی ماتیں کش ءِ دابانی، عبداللہ ثنائے کہ ایں، غلام سنگت شروعات پر بندیں۔ کواں سوتے؟ منی مہدیم کہیب دابانی۔ مہدیم کے دابانی، میں بیٹی میں بزاں انجینئر کالج والی سوتا پٹ و لوٹ کنگا، بوئی سوتا ما ضرور پر کناں عبداللہ ثنائے گا۔ منتواراں ماسٹر، مئے دیوانے توکا برز و چہ داشکو حق اچ ہمے گپ کنگا کہ مارا آپ قدر و قیمت کنگی۔ ہما علاقہ ءِ مخلوقاں جست کن کہ اودا آپ نیستیں، آپ بہا زورا، گڑا آپ واسطہ ترسگا اَنت۔ بلے مئے کرا بازیں، ما آپ پیما ہچ پیما قدر و قیمت نہ کنگا۔ نوں ما کاں یک سوتے نیمگا، سوتے واسطہ مارا فرمائش کتگا مئے برات بزاں ماسٹر عبدالرشید ء چہ داشکو، عبداللہ ثناء ء توارا یک سوتے فرمائش کتگا، مئے سوتا ضرور۔ اور بازیں شمئے ٹیلیفون منی کرا پیداکاں، باز میسج منی دیوان ء توکا پیداکاں، ما میسجاں دیمترا وناں، بلے ما یک جستے ایر کتگا کہ تربت و آئی کش و کرا کجام کجام کور کپنتے، ہما کورانی ناما منا بگوشے گوں۔ شرمندہ ارزانیں جستے، اے جست ء ضرور شما زانیں۔ خالص اشارہ کنگا کہ سوت ما تیار کتا، گڑا دلگوش کنے عبداللہ ثناء توارا یک وش و زیبداریں سوتے۔ شر چند کچنی ہمراہی شمئے برات جلیل احمد جبر پدا دیوانے تا شمارا وشت کنتے۔ کلیں گوشداروکاں، مئے مرچی مئے سرحال بزاں بن گپ آپے بابت ء ما گپ جنگاں کہ آپے چا ما قدر و قیمت ء نہ کناں۔ اے بابت ء بازیں گوشداروک ء دیوان ء توکا برز و وتی آپے بابت ء وڑ وڑیں مطلب گپانا یک و دومی ء شنگ کت و بازا نصیحت بھی کو، بازا پیغام بھی آپے متعلقہ مئے مخلوقانا، چاگرد ء مخلوقانا دا۔ دیمترا ما کہاں شمئے راہ داتگیں میسجاں دیوانے توکا ہوار کناں کہ بازیں میسج منی سرا ہستیں۔ پروگرام ء وھد ء پاس بھی کم بچتا، یا کہ مئے بزاں پروگرام دیما، دیمترا بھی پروگرام بنت، بلے مئے پروگرام ء 15 منٹ بچتا۔ مئے جہد و کوشش ہمیش انت کہ ما گیشتر گیشتر میسج دیوان ء توکا ہوار بکناں۔ مارا یات کنگا ایں، مئے یہ برات ء مارا یات کتا مسلم حسین چا بلیدئی۔ آ گوشگا ایں کہ سلام بدے ثنا گل، شوکت حسین و مسلم سوتے پر بکاں۔ و اگہ وھد بو، اے سوتا منی ضرور پر بکاں۔ ضرور ما مسلم حسین بلیدئی، مئے کرا وھد بو، ما مسلم عمل توارا مئے یک سوتے ضرور پر کناں۔ منتواراں مسلم حسین کہ مئے دیوان توکا اتکے، یک زیبداریں یک وشیں میسجے را دا و پروگرام ءِ دوست دارگا بھی لک منت۔ مارا یات کنگا ایں وشوکیں پروما چے مئے برات مارا یات کنگا ایں، کدارم۔ کدارم آ گوشگاں کہ دیوان باز وش کتا، منی نیمگا کلیں گوشداروکاں بڈی باری سلام برسی۔ دیمترا نبشتہ کنتیں کہ تو باز وشیں سرحالے پہ دیوانے واسطہ آرتا، بایدیں ما آپ ءَ مارا کم ءَ استعمال کنگی، ہما ٹیم ءَ ضرورت ایں، ہما ٹیم ءَ مارا آپ شریں وڑی ءَ استعمال کنگی۔ فضول آپاں کہ خرچ کنے، گڑا آپ ختم بی، گڑا ما زاناں کہ ایشی قدر و قیمت چیچکیں۔ راست گوشگا منی برات کدارم، مارا بایدیں آپ ہما حساب میں ضرورت ایں، ہما حساب مارا استعمال کنگی، کارمرز کنگی۔ دیمتر سلام دیگا رحیم ہمراز، اسحاق اسد و نوشین دشتی، شیرین دشتی و آرگل دشتی و سوتے پرمائشی کتگا عارف بلوچ ءِ توارا۔ ضرور ما اے سوتا وتی پر کناں عارف بلوچ و بلکہ شاہجان داؤدی ءِ یک سوتے ہستے، ما دوئیناں یک جاگہ مارے بوا سمارے و بلکہ ہمے سوتا ما پر کناں۔ پروگرام بلکہ آخرا اے سوتا پر کناں و عنایت گل کارانی ءَ بھی توارا شما پرمائش کتگ، اے بھی ما سوتا پر کناں۔ مئے کرا وھد و پاس بلکہ کم ایں، ما جہد و کوشش کناں کہ ما یک شمئے پرمائش ءَ ما پورا بکناں۔ مارا یات کنگا ایں مئے بانکیں گوارے شیرین گل، سلام دیگ ءَ منا و آدگہ گوشداروکاں ءَ، گوشگاں کہ دشت ءِ موسم باز وشیں، تربت ءِ موسم چونیں؟ منی بانک، تربت ءِ بھی موسم ساچانیں، وشیں و جمر بھی روت و کیتیں، بلے موسم سک وشیں و شپ ءِ ٹیما بلکہ سردیں۔ و منتواراں شیرین گل مارا یات کنگ ءَ، دیوان ءِ دوست دارگ ءَ و یک و دومی ءَ سلام دیگ ءَ۔ مارا یات کنگ ءَ دشت وڈے بازار ءَ چہ مارا یات کنگ ءَ کوثر کریم مئے بانکیں گوارے، ہر وقت دیوان ءَ کہ وشیں میسج را دنت۔ دیما گوشگ ءَ ماشاءاللہ دیوان تو باز زیبدار کتا، باز وشیں۔ آپ نیم ایمانیں، آپ نیم ایمانیں۔ بازیں علاقہاں بچاراں کہ آپ نیست۔ آپ ءِ واستا بزگاں سک دور دور ءَ بھی رواں۔ باید ما آپ ءَ شریں وڑ ءَ قدر ءُ قیمت بکناں، ما آپ ءِ قدر ءَ بزاناں، آپ ءَ شریں وڑی ءَ کارمرز بکناں، ہما ٹیم ءَ کہ ضرورت ایں آپ ءِ ہما جاگہ ما استعمال بکناں۔ راست گوشگ ءَ کوثر کریم، بازیں علاقہ ءِ مخلوق گیشتر زالبول آپ ءِ قیمت ءَ نزان، آپ ءِ قدر ءَ نزان ءُ بے کساس خرچ کنت ایں۔ منتواراں کوثر کریم، یات کنگ ءِ، دیوان ءِ دوست دارگ ءِ، یک وشیں میسجے را دیگ ءِ۔ مارا یات کنگ ءَ نثار میجر جتوئی، دیمترا گوشگاں کہ باز وشیں تو سرحال ایر کتا دیوان ءِ واسطہ۔ ما بچاراں اللہ پاک ءَ یک بلائیں نعمتے مارا آپ ءِ شکل ءَ داتا۔ و آپ ءَ چہ نہ صرف انسان، دلوت و جاندار زندگاں، بلکہ آپ ءِ فائدگ بھی سک بازاں۔ مئے نگور ءَ پناتا، نگور ءِ پناتا آپ سک بازیں، مرچی باندا ما گندیں کہ آپ ءِ سرا سک باز ناجائز، آپ ءِ گوما باز ناجائز کناں، مطلب آپ ءَ بے کساس خرچ کننت ایں، استعمال کننت ایں۔ سلام سر بکن ناکو احمد ءَ، خیر کرابادی ءَ، او پراز مومن، ماسٹر شبیر ککن والا، میاں جاڑوک جوگی ءَ را بڈی باری سلام دیگا ایں۔ و منتواراں نثار میجر چہ جتانی بازار ءَ مارا یات کنگ ءِ، دیوان ءِ دوست دارگ ءِ۔ مارا دیمترا یات کنگ ءَ ایوب شاہ تجابانی، آ گوشگاں دیوان تو باز وش کتا، سلام سر بہ بی اسحاق اسد، رحیم ہمراز، عارف نور، نسیم محمد، قدیر واحد، صالح وفا، عمر دوست کلکوری و عرفان ناز و شاری گل، آرگل دشتی و بانی ناز شارا و آدگہ گوشداروکاں۔ عبداللہ ثنا ءِ توارا یک سوتے پر بکاں گا وھد بو۔ ضرور عارف نور، انو تجابانی چے، تجابانا چے مارا یات کنگایا، دیوانا دوست دارگا منتوار۔ و انو ما یک سوتے پر کتگا، بلکہ عبداللہ ثنا ءِ گا وھد بو، دیمتر بی سوتا ما پر کناں تئی واسطہ۔ مارا یات کنگا ایں مئے بانکیں گوارے، مارا یات کنگا ایں شاری گل چہ کیچا چے، مئے بانکیں گوار مارا یات کنگا ایں، مرچی تو باز وشیں سرحالے دیوان ءِ واسطہ آرتا۔ اور سرحال ءِ بابت ءَ دیمترا نبشتہ کن کہ آپ ءِ ارزش ءُ بستار سک بازیں، باید ما آپ ءَ شریں وڑے ءَ خرچ بکناں۔ آپ انسان ءِ بنیادی بلا بنکی ضرورت ایں۔ بائدیں آپ ءِ ما قدر ءَ بکناں، آئی قیمت ءَ بکناں، قدر ءُ قیمت ءَ بکناں۔ و آپ آ جا علاقہ آپ کنے گڑا آ علاقہ ءِ مردماں جست بکن۔ منی دستبندی انچو گورنمنٹ آف بلوچستان ءِ گوما کہ آ علاقہ ءِ توکا آپ ءُ بجلی لین نیستیں، آنی واسطہ شریں گامگیجی بزوری۔ و دیمترا نبشتہ کہ منی لوٹ و طلب تئی شوکیں آوازیں۔ منتواراں تئی جست ءِ جواب ما راہ داتا کہ کیچ کور ءِ کرا کجام کور کپگایاں، تربت و آئی کش و کرا مئی جست ءِ جواب راہ داتا۔ منتواراں منی بانک دیوان ءِ دوست دارگ ءِ، یک و دومی ءَ سلام دیگ ءِ۔ مارا یات کنگا ایں شیرین گل چہ کیچ، چہ دشت ڈڈے ءَ سلام دیگ ءِ کلیں گوشداروکانا۔ مارا یات کتا مئے بانکیں گوارے بانی چہ دشتا چہ یات کنگا ایں۔ ہر وقت تو گل بات ئے، وشیانی منگیر بات ئے، بانک تو بھی ہر وقت گل بات ئے۔ و دیمتر نبشتہ کن تربت ءِ توکا کیچ کور، نہنگ کور، بلیدہ کور، کیساک کور کانت ایں۔ و دیمتر سرحال ءِ بابت نبشتہ کن کہ آپ ایمان ایں، آپ ءِ ورگ و آپ ءِ دیگ ثواب ایں۔ آپ مردم ءِ نعمت ایں و اللہ پاک ءِ یک بلائیں نعمتے کہ اللہ پاک ءَ مارا آپ ءِ شکل ءَ داتا۔ بایدیں ما آپا شریں وڑیا خرچ بکناں۔ آپ نہ صرف انسان واسطہ، بلکہ جانور دلوتانی واسطہ سک فائدہ گیں۔ و آپا ما شریں وڑیا خرچ بکناں۔ و دیمترا نبشتہ کن کہ دشت کشو کرا شادی کور ء کمی، ہچ وڑا کمی نی۔ و ما گوشگاں کہ دشت ء علاقہ ء توکا یک شادی کور ء وڑیں بلائیں کورے بی بی گڑا اے کمی پورا بیتیں۔ و اے دیمترا نبشتہ کنتیں کہ تچوکیں آپ ہر وقتا صاف بی۔ و دیمترا نبشتہ کن کہ شادی کورا چی، کور ڈیما چی گوادر و پسنی آپ سر بوگائیں۔ شادی کور ء آپ سک باز وشیں۔ منتوارا منی بانوک بانی مرا یات کنگا چہ دشتا چی و دیوان دوست دارگ ء لک منت۔ مارا یات کنگائیں، بازیں گوشداروک ء یات کنگا مارا دیوانا دوست دارگاں۔ آ سپا چا گورکوپا چہ یات کنگائیں دیوان تو باز وش کتا۔ منی سلاما سر بکاں کلیں گوشداروکاں۔ دیمتر نبشتہ کن منا دیوان باز دوست بگا منی سلاما گورکوپ ء و آدگہ برات و گواران سر ببیتیں۔ منتواراں سپا مارا یات کنگے و دیوان دوست دارگے۔ مارا یات کنگے فراز مومن چا شیتگرا دیوان باز وش کتا۔ مراگش باز ڈولداریں۔ گوشداروکاں چہ من دستبندی آپا شریں وڑیا کارمرز، خرچ بکناں۔ آپ اللہ پاک ء داتگیں یک مزنیں نعمتے۔ دنیا ء تہا وشتریں چیز آپ ایں۔ آپ ء بغیر ہچ جاندار، ساہدار زندگ بوت نہ کناں۔ سلامت بات ئے منی برات، تو وشیں میسج ء را دیگ ء دیوان ء دوست دارگ ء۔ مارا یات کنگ ء شاہ فیصل چہ گورکوپ ء آپ زندگی ء ہر ساعت ء کہ آپ بہ بی شوانگانی واسطہ و درچک و دارانی واسطہ و چاہے جنگ بہ بی، جنگ عظیم ء توکا مطلب آپ ء یک بلائیں ارزشت و بستاری بوتا۔ آپ ایمان ایں، باید آپ ء ما شریں وڑیا خرچ بہ کناں۔ منتوار شاہ فیصل دیوان ء دوست دارگ ء و یک وشیں میسج ء را دیگ ء۔ شرمندہ شاہ فیصل مئے یک دیرگیں گوشداروکے ہر وقت دیوان ء کہ باز وشیں میسج مئے سر را دنتے۔ مارا یات کنگائیں خیر آباد ء چے و خیر آباد ء رے سلام دیگیں وتی گوشداروکاں۔ شیرین دشتی گوشگائیں اللہ پاک، میسجی را داتا کہ اللہ پاک داتگیں نعمت انت توکا مستر نعمت آپ ایں۔ باید ما آپا شریں وڑیا خرچ بکناں و ای آپ قدر و قیمت سک بازیں۔ آپ نہ انسان بلکہ دلوتانی و دچک و دارانی واسطہ سک پائدگیں و بلکہ یہ انسان بھی، دلوت بھی، دچک و دار اے آپا چے وتی زندگاں۔ بالکل دراز گوشگا ئے۔ و منی نیمگا چے ترا بھی لک شاباش کہ تو یک وشی میسج را دتگا دیوان دوست دارگا تے۔ و مارا یات کنگا ئے مریم گورکوپی، سلام دیگا ئے منا و آدگہ گوشداروکاں۔ مراگش باز ڈولداریں، باز وشی بوگائیں کہ تو باز وشی بنگا پہ سرالی دیوان وسارتا۔ منا باز وشی بوگا ایں کہ مئے بانکیں گوار و برات مئے دیوان ء توکا بر زورگا ایں و دیوان ء دوست دارگا ایں۔ دیمترا بازیں میسج انگت آستا، ما دیمترا میسج آستا آستا دیوان ء توکا اوار کناں۔ مارا یات کنگا ایں آنی چہ دشتا چی یات کنگا، دیوان باز وش کتا، منی نیمگا کلیں گوشداروکا بڈی باری سلام برسی۔ و دیمترا ما بازیں میسج کہ پش کپتا، ما میسج چاراں شہ دیوان ء توکا اواری کناں۔ مارا یات کنگا ایں مہرجان چہ سری کلگا چی یات کنگا ایں۔ سری کلگ گورکوپ ء چے سلام دیگیں منا و آدگہ گوشداروکاں۔ مئے کرا اللہ پاک ء شکریں کہ آپ سک بازیں، آپ وشیں۔ ما اے آپاں چے دلوتاں آپ دیاں، وتی لوگ ء کشت و کشاری بہ بی، لوگ ء ہرچی کہ رزان ء پوچ ء شودگی بہ بی، ما اے آپاں استعمال کناں۔ و آپ اللہ پاک ء یک بلائیں نعمتے، بدیں آپاں ما شریں وڑیا خرچ بکناں۔ سلام بدے و کلیں گوشداروکاں وتی برات و گواران منی نیمگا سلام برسی۔ منتوار آں مہرجان چہ سری کلگ گورکوپ ء چہ یات کنگ ء دیوان ء دوست دارگ ء۔ مارا یات کنگ ء شوکت حسین بلیدئی گوشگ ء دیوان تو باز وش کتا، منا باز وشی بوگ ء۔ اللہ پاک ء داتگیں مستریں نعمتانی توکا آپ یک بلائیں نعمتے۔ او منی سلام ء سر بکاں آصف مراد ء را سلام دیگ ء، فراز مومن و آدگہ گوشداروکاں۔ منتوار آں شوکت حسین چہ بلیدہ یات کنگ ء دیوان ء دوست دارگ ء۔ مارا یات کنگ ء ارشاد کریم چہ کوچو کلانچ ء چے۔ دیوان تو باز وش کتا، کلانچ ء آپ ء تنگی ایں، بلے آپ اگاں ما دور ء کار بلے شیرکنیں آپے۔ منی نیمگ ء کلیں گوشداروکاں بڈی باری سلام برسی۔ اے بوتن شمئے راداتگیں میسج انگت ء مارا ہانی بلوچ مارا یات کنگائیں، دیوان ء دوست دارگائیں و سلام دیگائیں یک و دوئیں گوشداروکاں۔ آنی گوشگائیں کہ آسکانی آپ باز وشیں و آنی بلوچ آسکانی چی آ گوشگائیں کہ آپ ء ما مردم ء جست کن کہ علاقہ ء توکا آپ نیستیں۔ یا فرمائشی است نورکان توارا اگا ودبو، آنی مت سوتا بھی ضرور پر کنا، اگا نہ بو دیمے پروگرام یا کہ باندا ضرور پر کنا۔ پمیشا آنی مئے یک شریں گوشداروکے ہر وقت دیوان کے وش وشیں گپ بھی کاری۔ مارا یاد کنگا ایں شاری یا بری پدا گوشگا کہ دیوان باز وشیں، منی نیمگا کلی گوشداروکاں بڈی باری سلام برسی۔ منتواراں شاری یا بری یاد کنگے دیوان دوست دارگے۔ ایشی ساری مئے جستی آرتگا کہ کیچ کورے کرا، تربت و ای کشو کرا کجان کور کپاں۔ مستریں کور کیچ کوریں، نہنگیں، شادی کوریں، کیکنیں کوریں، سامی ئیگیں و کلگ ئیگیں، یا کہ ادا چہ دشتے ہرچی کور بباں، یا کہ گوادرے کشو کرے کور کے پیداکاں پیدرا کے، اے ہستیں تربت کشو کرے کوراں چہ کپ۔ اے کور پدا درس رواں دریا ہا۔ و مستریں کور اے علاقہ توکا نہنگا چہ بعد کیچیں و پدا میرنڈے میں کہ ادا سچیں آپ میرنڈے ما، میرنڈے میں کہ آپ باز بھی آ دریا راہ دنتے، اسپیل وے پکن دریا راہ دنتے۔ بازیں چکرا آپ سک باز بوتا، میرنڈے پر بوتا۔ گیشتر اورانی ودا کہ اور کے باں، بلائیں بلائیں طوفان کے کہاں، سیلاب کے کہاں، ہرچ نیمگا کہ کور ہستاں، آ گیشتر تربتا چی رواں، ادا چی دریا آ رواں، سر بنتے۔ شرمندہ امیدیں کہ دیوان شمار دوست بو، اے راستیں جواب مارا داتگا مئے بانکیں گوار شاریا چہ کیچا چی۔ بالکل شاری منتواراں کہ تو جست جواب را داتگا۔ شرمندہ امیدیں کہ مرچی دیوان شمار دوست بو۔ انوت کہ تو پروگرام کستر جلیل احمد و تکنیکی کمک کار خالص و الا رسا بدی۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔